Zing live, YouTube lakah live kan pêknâk san chu le an theih khawmsele kho, an theih lawmsele kho. Demi dan tawng chun theih ka la. Main point chu le martyr. Martyrs hawng kan thih tâk mi rak hlak tak khan, hawng kan thih tâk mi tla rang khan, anmah an thi mi ni ah khan sûnnâk kha kan nei pêk chiau la, kanmah kan umnâk mun chiau thawk khan. Tua zeital kan um ko seh, anmah an thi mi hun ah chun le sûnnâk kha mani. Anmah, kan tua kanmah nih khan kan fiah ka la, program tla chu le kanmah nih kan siam ka la. Kanmah chiau nih kan siam la le khan, sûnnâk kha kan mang pêk na lai. Tua, demi dan tawng nih chun le khin martyr kha, sûnnâk mang ding kha, a ni temaw, time temaw, kan theih lo mi kha tam tak um kho. Kha bang tla ruangah chun le tua a tangah, description lakah khan, kan nih khan a ni han, kan nûnah video ka post mi temaw, cha ka post mi temaw, nûnglei hun ah, khin mi link tiang kha kan pêk la le, amah ni tla tiang kha kan ri nâk la kan nih. Tumi kan vawng ni ngâi mi cherangah chun, tahchunnâk ah Pathian nih rem ti han ram kan tawng tuan si chun. Tawng tuan le tlai lakah thiam la, ram chu le ngelchel kan tawng la. Cherangah chun tumnâk kha kan nei thlir ko si chun le ngelchel chu le ram chu kan tawng la. Hun duh bâk kho, hun duh kho, duh lo kho, kan um tlûnah ngah. Kum zah tawk la, kum zah hun chu kan theih lo. Tua martyr. Khin mi her mi point, main point cherangah her mi. Ti chun le, kan dunglei hun ah 2022. 2022 ah chun a thi mi kha, a thi mi pakhat ko bang theih 2022. Chun ram buainâk thawk khan kan thih tâk mi. Tua murui thu chu a dang, civilian thu lak chun le 2023 thawk khan kan thi mi. 2023, March thla tarik ni 7, ni 7 or ni 8 lak um la. Kan nûnah March thla tarik ni 20 khawm thi mi um. March thla tarik ni 7, man 8, sorry. Ni 7 ah, March thla tarik ni 7 ah thi mi chu kan unau Thaikeng khua kha. Thaikeng khua, kan khua Bokalek khua tangah gari accident an kal ter mi kha. Khin mi normally kan dawn chun le gari accident an kal. Khawmsele chu le accident si lo, khin mi chu le iti thon planning a siam cha mi hâwi. Tumi chu le au tla nih sim mi ti chun khin mi lakah Kawr nih chun bhuktabhogi ti le. Khin an um mi tla nih ber kha an sim tu. News lak khawm an pêk, Bangladesh Pratidin lak khawm kha an pêk bang theih. Prothom Alo lak khawm pêk, tumi chu le accident hâwi kal lo. Tumi chu le planning han siam mi hâwi kal veng. Ti lakah an sim ko kha. Zei ti tal seh. Khin pahnihnâk chu le, kan nih ka vawng tawk simat mi tumi chu. Pahnihnâk chu Ramthara mi, Karbari Thonchul kha. Ani chu le March thla tarik ni 20. March thla tarik ni 20 ah Songskar tla nih khan riakbûk siam mi, riakbûk siam mi rangah nang seh kei seh ek te nih kan theih ko. Bangladesh Army operation pêk rawh chun le khin mi operation tawk khan himnâk duh rawng khan mangah khan an tek bâk mi si. Khin mi rawng chun le khin mi an teknâk ah Songskar tla nih kul na phak le Songskar char khat kal khleh ba. Songskar chu le au tla ti chun le nang le kei hâwi mi, Bangladesh sorkar nih tangka han lem na le, thi le nung kar lakah khan an um mi. An zei murui ni tal hâwi mi khin mi chu le civil khawm hâwi. Cherangah chu le Bangladesh sorkar nih civil khawm thah, chu le thah mai ding si ko. Khin mi rawng ah chun, khin mi rawng ah chun le Songskar murui nih khan an thah mi, khin mi chu le Karbari Thonchul chu. Chun Karbari Thonchul, then second chu le thla khat nûnah, thla khat nûnah April thla tarik ni 8, April thla tarik ni 8 chu le Songskar tla nih nget, Songskar tla army nih, Bangladesh Army nih khan, tumi chu le vulh na mi, khin mi Songskar tla nih nget kha, Jurbrong khua zân ah an lut thap. Zân bul te, zân ti lam ah, zân dâr 3, dâr 4, dâr 5 le maw la, an lut mi, an lut le khua vâk ah an um ko. Khenhmi thawk khan kan zing te ah, an nawng nam na le, civilian ektê han 22, maybe 22 or 23 la, an tleh na. An tleh na chun, khua chun la an tlai na le khan put na ral. Khamtang khua an put na. Khamtang khua an put na mi lakah khan, khenhmi Khamtang khua lakah an tem na, an tem na le an siat na ko. Khenhmi thawk an thim na mi rawh chak dawh mi. Chak dawh mi thim na le khenhmi thawk khan ektê han Pisri kha an thim na le Pisri kha an thah na, rap thlak ual mi si, Pisri an thah na mi. Kha bang tla zarang an thim mi tu le, ram kha kan khel bak. Ram chu kan duh bak. Ram kan duh mi ruangah khan, khenhmi ram khel lakah kan puitling kho ding an chun le ektê tang ding ngai. Zetal se khenhmi lakah civilian thim thim tawng chu le dan si lo mi. San chu civilian nih sorkar kha poi kho mi si lo. Khawmsele Bangladesh sorkar a chang dan chu civilian rangah kan neih so chun an chau kala murui. An kawrsan tla an chau kala te lakah khan an chang mi. Kha ruangah chun le murui tlûnah chun le lungfak te maw thin thawk te maw nai ding si lo. Murui nih chun le khan civil tla thah u zai u ti mi khawm si lo. Kha nunah civil poi kho rih ding an chun murui chun thil ti lo. Bangladesh sorkar nih thim thim kha, attention kha amah kha a dik lo mi, a dik lo ruangah civilian tlûnah khan mah a lak mi si. Khi lewah, thah tak rawh chun le khenhmi kha Munung Pisri thi khi lewah. Rawh chun, May thla pan kiangah khan minung pathum hawng kan thah piak. Minung pathum chu Fiangmunung khua tla an si. Fiangmunung khua tla nih an thah rawh chun le, Fiangmunung khua tla rangah an thah mi kha, khenhmi lakah khawm Songskar tla ngat kha an tel mi, Songskar tla lak man chun le tla an tel te mi chu le kanmah nih khawm kan theih ko, ektê theih lo se chu le kan theih ko kanmah nih. Khenhmi lakah khan, khenhmi khawm a rap thlak ual, lu phal khat kha a chek piak zawk. Thlak lakah nan muh kala. Kha nunah um pur zawng zawng, zawng zawng kha hawng kan thah tak mi. Na 2024 khawm thi mi tam ual. Kha nunah, 2024 le chu le Sin liau tla khawm thawng ai tam an thah na mi. 2023 khawm tam reng le. 2024 hi tam dawh mi hâwi. Sin liau tla an thah na mi. Sin liau zai khawm poi sak lo mi tla lam kha an thah na lakah khan, poi an hawng ti ruangah chun. Tumi chu le, kan ektê nih anmah a thi hun chiau ah khan. Martyr kha, hun kha kan nih tumi description lakah kan rênep la le, hun kha, sûnnâk kha kan mang pêk na la. Tumi chu kum sir mang ding mi, tukum ding si lo. Tuah live kan pêk vung mi zarangah, live lakah kan sim vung mi zarangah, tu chun. Hun ang tling chun lakah khan, sim chiam lo khan ektê nih khan kan mang kho ding. Kha lo men zâm si le family members te maw. Men chu kan mang reng la le. Khenhmi kha phunpi hen kan umnâk, kan taunâk, kan rianṭuannâk, kan sinnâk. Na, present, tuah, kan umnâk mun chiau ah khan, sûnnâk kha, minute 1 hen mah kan te kho awt. Minute lak mah kan te kho awt, kha chu kanmah situation tlûnah khan a ngâuh rawh. Hâwi hen kan sûnnâk kha kan mang pêk na la. Ani, date la chu le, description lakah kan mi tik kan pêk kala. Tumi chu, Bawm mipi um mi ektê Mizoram sungah, Bangladesh sungah chun, Burma sungah le ram dang dang um mi, rianṭuan han um mi le, sin han um mi ektê rangah khan, tumi chu le kan ngîr duh si. Ruangah chun, tumi zâng fah han khan, nan hawng kan beh, nan hawng kan ngâi event piak si le, Bawm mipi ruang se, kha nunah unarul se tla ruang se, tumi ektê ai hen, unarul se, tumi phun pha ektê ai hen, tumi chu le kan ngîr na mi si. Kha lo me.